ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓢ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓢ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓟ ꓢꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓐ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓡꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓛꓳꓼ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓢꓰꓽ ꓝꓲꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓘꓰꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓼ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓦ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓸ ꓦ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓓꓳ ꓖꓴ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓫꓬꓻ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓮ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓐꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓦ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓪꓰ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓒꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓦ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬ ꓢ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓦꓯꓸ ꓓꓵꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓧꓶꓽ ꓡ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ꓿ ꓕꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓙꓵ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓙꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓡꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓧꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓳ ꓦ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓮ ꓐꓱ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓳꓸ ꓔꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓶꓹ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓔꓲ ꓶꓹ ꓒꓴꓽ ꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟ ꓝꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓪ ꓑꓱ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓦ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓶꓹ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓳ ꓥ ꓤ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓖꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓟꓵ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓝꓸ ꓙꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓡꓴ ꓚ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓮ ꓓꓲ ꓖꓪ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓞꓲꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓣꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ꓿